معزز حاضرین، قابل احترام حضرت علماء دین، Murubbiyan, juan bái bondúwan, foóila nombor ot Allar zate pakor beintaha cukur, kuthi kuthi ehsani ar korom. Allah Rabbul Izzot muiye duanore dinor hotábattara hoibálla, fúnibálla ek zagar mazé beggúnore joma gorí, sair ballokor juan ókkolor mehénnot, dinor hotábattara ókkolor hoibálla, fúnibálla, dua goráiye de ek zagar mazé joma goijjé de, yiánor uore Allar hañsé beci lak lak cukur, foro Alhamdulillah. Hás gorí juan ókkolor boro ekkán meherbani añárar uore óiye. Aijja juan ókkolor hamanir uore nizor tiya foicá hóssa gorí kessú din imani, muzahabi, milli hotábattara ókkol, Kuran hádisor hotábattara ókkol fúnibálla ekkán cúzug edde, mouka tarár mehénnotor hátore goráiye de yiánor uore hoói no farom, Allah subhanahu wa taala honnúar zubanor mazé hedayot asé. Mahazon yián guñçar mazé eggúa manúic zodi hedayot yafta ó, bos nizor zindigilla kafi. Te etolla iín óilde dini mahafil, Kuran hádisor hotá, iín hoónor mazé, iín fúnonor mazé beci faida asé. Ar iín fúnonor mazé beci izzot ehtéram asé. Iín beci cummari, adobor sáñte, azmotor sáñte fúna foré de yián hodún hotá. Onora ze zeddúr foijjonto fari eddúr mojlisore apna kabur mazé aní di. Te onora, aññí hono wazi ó no, ettor elomdar moloi ó no, mui uggúa komzur manúic, noya ar kamottú aiccóm, aijjó foñtga fuñtga gom gorí no sinom. Te tahá mor dustó hábab ókkol, murubbi ókkol ekkán hókum goijjé. Hokkán hotá hoiyé no, onoráttu duar dorhás. Incállah, 10 kuri minit thaimor bútore onoráttu bidai loibar acá. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore fúni amol goríbolla toufik nosib gorouk. Allah Kuranor mazé formaddé de, قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ó mumin ókkol, ó musolman ókkol, Kuranor hotá, hádisor hotá fúnonor zoriya mumin ókkolottu, musolman ókkolottu hámaháma faida óiye. Hádisor zoriya buzá za hoddúr faida óiye de yián. Eggúa mora gasór mazé bóle faní diye fán. Cúwai óiye de zominor mazé zór foijjé fán. Kuran hádisor hotábattára loi manúic ókkolor imanor mazé endilla faida. Mogor iín fúnonor ekkán torika asé. Sahabaye keram ókkole keén bábe Kuranre, Nobi sábor zubanore, Nobi sábor boyanore hondilla ahámiyot diye de ekkán gura cá mikká gótona. Allar Nobir zomanar uggúa Abdullah ibne Masud, huzur tora hoibare beca beci hádis íbaye rewayet goijjé. Ekbare íbare sáhebun nalain, Allar Nobir laçi edde zuta loiyóre bóle tíai táito. Hámica hédmotot accíl de uggúa sáhabi. Hondilla gorí Kuran Hondilla gorí Kuran hádisor Nobi sábor zubanor ehtemam goijjé, só. Ek somoi bóle Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mosjidor nobir mazé boyan goittó aiccé de thaimot sahabaye keram ókkol hodún boiçé asé, hodún tiyat asé. Allar nobi bóle pak zubanottú uggwá cobdo bair goijjé, ejlisu. Ibáre jama muzakkare hazir. Tuáñra beggín boói zogói, en hoilé diya. Sahabaye keram ókkol beggín zar zar zagat mátit boói giyé. Cúm mari, nizam mari fúner. Ettór mazé Rosule Arobi sallallahu alaihi wasallamor sahabi Hozorot Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu rastattú bóle hañçi aiyé de thaimot ejlisu cobdo ibá dikká hanor mazé fori Hozorot Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu rastar mazé boi gel goi. Ziyat tun niyama bogi. Mor muhtaram buzurg, dustó, Allar nobi boyan goronor sáte sáte furanor bade tahkik gorer. Ar Abdullah ibn Masudore ki aijja mojlisor mazé dahá no zar. Sahabaye keram ókkol Mosjide Nobowittún holla tani sádde, Hozorot Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu rastar mazé bóle lat fari boiçé. Ettór mazé uggwá sahabire ta dahái aner de, Abdullah ibn Masud. Nobi sábor boyan soli zar goi. One kiyólla endilla rastar mazé lat fari boiçé dekílam hosai. Ettór mazé bóle Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu juwab de de, añí ettókkon mazé aiccí de thaimot, añár hanor mazé uggwá awaz aiccé, ejlisu. Nobi sábor zubanor awaz hanor mazé foronor sáte sáte añí Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu boi gilam boi. Añí nobi sábor ejlisor lofzo ibáre fai de thaimot añár endilla théngor tole dóri oinor thal táito, oinor hoila táito, añí Abdullah ibn Masud oinor mazé, hoilar mazé boi tákitam. Allahu Akbar, Subhanallah. Ettór mazé mor muhtaram buzurg, dustó, sahabaye keram ókkole mosal dita har. Ar Abdullah ibn Masud ar hotare hukumore hondilla maner soya. Etolla mor muhtaram buzurg, dustó, sahabaye keram ókkol tu hondilla ahamiyot accíl. Aijja endilla Kuran hadisor hotá añárar montu boyanor, añára kessú añárat, kessú aijja endilla hote zai fari, huzur sa faribo de. Te añí hono onorare boyan gorí de no, boyan mon mikká aibo inshallah. Onorar mojlis darham barham asé de, inare ta kutte garare da. Zehón uggwá manúic endilla dini mojlisor mazé boibo, en uggwá hadis corif foijjí. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جلس في مجلس العلماء. Ó zehón banda bandi, ulamaye keram ókkolor mojlisot, Kuran hadisor boyan gore de mojlisot, ساعة لله تعالى, 1 gonta, 1 minit, tura somoi, tura thaim, zehón banda bandi zodi endilla ulamaye keram ókkolor mojlisor mazé boiye de óile, أعطاه الله مثل الدنيا جنتين. Allah Rabbul Izzote duniyai fán man bóle duiyan jannat diyé, fore Alhamdulillah. Endilla duniyai fán man, tura cómoi, tura thaim, tura minit, sekend, ze honó bonda bondi endilla dinor hotábattáre fúnibolla, waz nosihotor hotáre fúnibolla, Kuran edde hadisor hotáre fúnibolla, ze honó bonda bondi zodi summari nizam mari azmotor sáñte amolor niyote, ekhlasor sáñte zodi fúne de óile, Allah Taala bóle bokcic de de, duniyai fán man duiyan jannat manúic ibáre bokcic goríbo. Alhamdulillah. E mane fozilot ain beci. Mor muhtaram buzurgor dosto, ze honó manúic e dini mojlis inore nakodori goribo, mone hoile fúnlam, mone no hoile no fúnlam, dorhar nai, ede hone aró tolob no de. Allar zate pake formar, e ayat tor torjuman gori bos fura diyum. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Ó ze honó bonda bondi añár endilla hókumore, añár nobir torikare, ze honó ekkán dini mojlisore nakodori goribo, no manibo, no saibo, no fúnibo, فإن له معيشة ضنكا. Allah Taala bóle, foila lomboror maze manúic ibár duniyar azab, hayate zindigi beci tong óibo. Tóile tumra tafsiror maze bout dhoilla gori buijjó. Fura zindigi manúic ibár tong óibo, rizikor maze tong óibo, endilla manúic ibár sal solonor maze tong óibo, endilla fura zibonor maze ekkán azadi asé, yiánor maze tong óibo, endilla somosto zindigi dóronor maze tong óibo, endilla zedún manúic ibáttún endilla cánti asé, kamiyabi asé, yiánottú bonda ibá maharum óibo. Ze manúic Kuran hadisottú eraz goribo, no manibo, foila lombor azab óilde duniyar. ونحشره يوم القيامة أعمى. Dui lomboror maze kiyamotor din bonda ibáre Allar zate pake añdha banai tulibo. Dui lombor azab, hácoror moidanot tamam duniyar manúic beggín dekíleyó mogor bonda ibá no dekíbo, añdha bonibo. Etúnor maze bonda Allare sual goribo, قال رب لم حشرتني أعمى. Ó bari Ilahi, endilla ken hísabor mat, añí toré kessú no dekír, añí añdha kiyólla? Hoito, hoito dekítam. Etúnor maze mor muhtaram buzurgor dosto, Allar zate pake pak zubane ehtanor bóle juwab dibo, قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Ó bonda, hayate zindigir maze tui añí Rabbul Alamin Hudare no dekós, añí Rabbul Alamin Hudar hotá no fúnos, añár nobir torika mozin no solos, añí nai fangori sollili, añáre no dekós fangori sollili, añáre buli rakíli, وكذلك اليوم تنسى. Tui bondare aijja kiyamotor moidanot añí toré no siniya. Allah kiyamotor din bóle endilla juwab dibo. Etolla mor muhtarom buzurg dosto, buzo, iín hodún dini mojlis, Kuran hadisor hotá, hedayotor hotá, yattóre bára kismot ói no fare. Hono uggwar zubanor maze bazi, atikka zodi hedayot yafta boni fare dóile, beci dóñr kismot óibo. Te etolla añáre ze somoi dil, somoiyan fúrai zargói. Te alhamdulillah, onoráre dil bóre de, mon bóre de endilla boyan goríbo de hasti ókkol, mor dhenda hottú, banda hottú, akabirin ókkol aibó de asé. Tinno tinno boyani manúic onoráre boyan goríbo. Mui uggwá gura manúic, mani uggwá hotá endilla eri ze hák mori sura hoó de, inke agottú diya no zane. Mogor aibó to, biyani fizottú asé. Te hasiyete onora mojlisore dorham borham no gorí, ar zetará mojlisore endilla bowa gorai dite asé, itará yó boi zai. Itminanor sáñte muúmikká huzur ókkole ze boyanin goríbo, boyaninore amolor niyote, ehlasor sáñte, nizam mari, cum mari, azmotor sáñte fúni, amol goríbolla, amol gorí jonnotor girós bonibólla Allah duniyaittú fottek zonore toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.